Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Nah, keling deh. Action. Kamu dulu, kamu. Kamu dulu, kamu. Bawa sana aja mau. Mamang Leo. Kayak apa? Angin ako bagu ngau na tu, labong tu. Nanti ini Allah. Ini. Ya. Ada saringan aja sini deh. Di situ, Pak. Di rak piring ini, di dalam. Saringan. Ini ada ini. Iyalah. Kecil-kecil, asing ke sini. Anu kalau boleh, no, ini jadi. Kalau kecil. Kalau bersih ni, no. Mau banyak deh. Asing kalau kecil-kecil. Asing kalau kecil-kecil. Nak apa yuk? Tuh, ikan. Tuh, ini besar kenang ni. Nah. Nah, dah, ini lauk dah besar, nah. Tinggal ke balik. Kami ke kubis, kami. Kami ringganya santani yo. Ringganya je. Kami kan alam kan. Oh, jadi udah mi kudai sini. Bila nyurut aku surong dia ngantar abang. Au, jangan banyak angkat sedengar uang masuk. Banyak. Kalau ada burung, dah. Selanjutnya, selanjutnya. Ini, bapak-bapak, oke lah, bapak-bapak. Ini, lom sampai piring ni kamu. Perwakilan tepuk tangan. Der, der, der. Perwakilan tepuk tangan, der. Ini, ini. Untuk Pak SD, wong ibu nyanyi, wong ibu beliau. Bung Jamil, nak keluar ya? Terima kasih kepada kami. Acara pegawai ini. Ini pernah dikaji. Jadi, di tahun 97, ini aslinya di Bogor, paling Bogor di Sulawesi itu. Memang asal dari lanjut pegawai ini. Untuk lagu selanjutnya, kita panggilan RTJ. Panggilan kami sudah, silakan untuk membawakan lagu. Ibu-ibu, bapak-bapak, ayo, kami bawa lagu. Mijik di sini, mijik bawa mic di sini. Nak nyanyi, mijik. Naik, kamu nak nyanyi. Apa kau? Oke, terima kasih, mohon maaf. Ya. Thank you. Selamat, kami tak boleh gangguan, jadi kurang pasnya. Tapi jangan lupa kembali segera. Iya, Mas. Ikan mas ni nak cakap. Oh, aduh, ikan mas ya, leh, salah kini, leh. Ikan mas nak cakap. Aduh, ikan mas ni, ikan mas ni. Ayam, ayam. Ayam, ayam. Aduh, semangat. Orang kau dari dia, ini mah kau nunggu. ODM. Di depan tu dia. Oh, jangan dengan muka tukut mah tengah. Bangga. Kalau dah. Dah lah.